Dèyaq gø shvngø̀mré angni angbàn lv̀ngdø̀m tuqzà mí bø̀n bung long we shø̀nlv́m íe. Mati 24 tut 17, 14 taq ø, kàngpè Yesuí ang coqcv́nrì kaq muqlàng taqlap svng shini màtv́ngke shvngøt nò we kà mvshǿlrì nø, Mati 24 tut tiqciq kèní 13 ciq shaq dvta nò we, shø̀ nò we mvshǿlrì íe. Yarì nø gvtvp gvtvp nø shǿnshì we gø luqe. Tiqlvng màlé shá rà we, tiqlvng màlé tá rà we mòngkàrì gø íe. Wervt nø laq màzi ngì shálv́m nø mònggàn yachv̀ng mvdv̀m taq mvdøng mvman we svrarì bung long we, vsvng shvdaq vtùke we, mvzàn gvcvtke we, vtù vshvtke long we, v́mlv́m aqlv́m dvkø̄ long we, rvgaq vnanshì nø nv̀mnǿ vshvl long we, Yesu ang kaq noqshì dang rvtnø mvwv́mshì we gvzá shvngō we angni vl longe wa kà shø̀ nòe. Vsvng shvdaq pvga wa nø vnvmke we kà ètá bǿnønge. Mvdøng mvman we mvshǿl dvshvng vsvng mvme luq long weí vsvng svng yùm bǿòe. Shvngø̀mré angni angbàn dvbéò nø dvbùshv̀ngkà dvshvng we wà bǿò mèpvng wawa, rv̀ngzāshv́r í we shvngø̀mré svng kàngpè Yesuí muqlàng høq angò dvzv́rrì nvng di daq nø go we bòcheshaqí rvtø̀ dvbé daqòe. Wekvt kàngpè Yesu nø Paradisu yv́ngø shvngø̀mré zvmì shvzøng bóy wàò nø shvngøtnǿng v̀lá mìe wae. Muqlàng yv́ng shvngø̀mré shvzøng we bóy wàò dvgvp rvgaq tø̀m taq nø shvngøtnǿng gvzá dvshà mvhøt we angni í long we svng shø̀ nòe. Mati 24 tut 15 ciq kèní 28 ciq høq shaq nø Yuda vsvng angni í we shvngøtcé nár lòng lv̀ngdø̀m nár ìdung í long we svng dvtan yà ngà. Yalòng shvngøtcé nár wa nár Yuda vsvng angni taq shvngøtnǿng dvshà mvhøt we rvtø̀ í nø dvtan kàru 13 tut tiqciq taq nvmuk dvra kèní bung long we zø̀mnaq tiq go wa kà shø̀ nòe. Yakà nø vsvng wálì wala, loqsok loqga kèní móngdàn mvmé lòng kèní koqkv́m mvgv́m vtvng tiq pè bung long we svng dvtan yà ngà. Vrø̀ng 10 táng yoe, vgō shvngøt chv̀ng gø v̄le. Vgōrì taq nø vmō 10 chv̀ng mōshìe wae. Vgō shvngøt chv̀ng taq nø gvray kaq shvyǿm mvtv́n we bø̀ng gø vcaqe vrūe wae. Vní Tesaloni vní tut vshø̀mciq taq ø yapè nø mvrà v́l vtvng pè vmv́nglv́m angcè wepè màdvtánshì ra dv́ngte nø kàngpè angni mvtuq ra wae. Yakà nø kàgvp angli kà kèní nø Yehowa angni tvlē teq we angni wa kà íwe íe. Wervtnø kàrvtutshú Danielí dvgø̀ tut 26, 27 ciq taq gø, Mati 24 tut 15 ciq taq gø vná nò nø shù nò we nø, vrø̀l vcat dvzá rò we nǿmshìlv́m wa lòng nø, akvt vl we Yerusalem wamà taq shanshér tø̀ngnø vdóng taq ø rip nø bø̀nbung long we svng namaqí èyv̀ng bǿnønge, èyv̀ng lóngnønge. Wedvgvp yalòng røò gǿ nø laq cí ngò wa nø kàngpè Yesuí shø̀n yà ngà. Yakà mvshǿl nø Yuda móng rvgaq taq ø vl we Yuda vsvngrì, Israel vsvngrì nø gvzá dvshà mvhøt we angni vhǿm lú ngò nø, zø̀mnaqí we, mvrà v́l vtvng pèí Israel vsvngrì kaq dvkoq rvt shvt lú ngò we rvtø̀ íe. Kàngpè Yesu svng Golgota mvrùl yv́ng shvtlv́m kàciq raqnò ke, Pilat dù pèí Yesu mv́rdv̀ng taq ni døngman vsvng yapè ang shvwi shvyǿò dang nvng cing dø ngà màbamshø̀ng. Namaq zì wa íe wa nø Yuda vsvngrì kaq svng shøn yà ngà. Yalòng Mati kàru 27 tut, niqciq kèní 26 ciq vdóng taq Yuda vsvngrì bashà rì shvngbe vkiq nø vtv́ngshì we nø, ang shvwi nø nøngmaq nvng nøngmaq angcǿ angcèrì mvdv̀m taq laqà hap daqé wa nø dvgv́mshì yà ngì dø tiqdvchá dvshà mvhøt we shvngøtnǿng vdóngø gø Israel vsvngrì mvdv̀mø angmaq gorø dvkà gø tuq daq we íe. Vrá nø welòng mvdv̀m mvtaq Yurup móng Uropa daiq móngdànrì taq angmaq vshin vwúshì ke, vshiná mì ke, angwv̀n angwv̀n shaqnò we gø, mvré mvdv́ngshì høqshaq shaqnò we vhǿm yà ngà. Israel vsvngrì nø wv̀n vníyá pungwàcé vshø̀myá dv́ngte ílv́m vdu we, mv̀ngrø̀ dvkà dang rvtnø gø, vléò we mvrà dang rvtnø gø, mvrà dvkà rvt shaqnò weí, akvt nø tiqcé vnícé wv̀n dv́ngte wa vl we svng yv́ng lúnshìe. Dèni nøngmaq ká mì we rvcv́ngcèrì nø rv̀ngzà shv́r shvpan taq zv́n lún høq dvzaqshì ràe, nv̀mchv̀ng rìé. Wervtnø kàngpè Yesuí lù daq we angni taq Yuda vsvngrì kèní gø shálv́m gø̀mla rì nøngmaqí mòngkà taqkèní nv̀nnv́n dvshatshì nø shvngøtshì rø̄shì raq we angni la íá mì nøt laq vsha ni wa nø lvp we kà yayv́ng na ròe. Shvngbe svng pà mvrà